Palhki hatokosh ilefehnachi kato isht awa tok. Ma luksi ato salaha hosh aya. Ittafama tok ma, luksi ash osh aya. Nowa, la bu. Ma chukfi at balilit to ko tale to sonte. Balili ittimpakna banna tok. Kiyo. Na sta ho ko salaha mo te ko na to palhki mo te to. Luksi tin ko na bi ka ma to. Ka chukfi ato nana kano pil ka tin ko na hatokosh. Atokia mo mi se imabi tana ne ka. Haksichi achi mo te to. Ko kora kani ka ju ko mo yo ko ma se haksichi ko na. E mo ni mo sila na ka ne ko na. Tokosh chukfi ash osh maka ho ka, luksi ato miha tok oka. Kash luksi ato ti wa na wa chokku ma ka se ka. Chukfi ato ka to ko pe nana ka ana michi na ni na ka. Ili mi ka da da ba. Ko to no te luksi mato ameli ta ne ka takali hatokosh itti hu ta to lawa ho, nanih lawa hatokosh bokushi la wa ka to ma pila kana ko to na chachi ko, bokushi ma imabi ma ko ka le mo cha hatokosh. Yamma ka le no no. Luksi ma achaffa ho ma ke tu lo yo. Mato ma ke ta yo. Anta hoko. Ti wano tale to ko ka, onna ko nittak pe hili tok ittafama, so ko to palhki ha to, palhki te mo, luksi ato ye la mo to lo to ko, mo te ki dia. Isa ko mato ko da pe ta da mo, te mo ye si, ye to mo luksi lawa hoko. Nanih o ha ya ka ma, nanih he, ko ta ka ma, luksi at osh aya. E ko mato ko da pisa se ka to mo. Nanih ona ko, a ta do na ko, nanih chito na fua le sana ya. Aya, pisa. Kanima tok osh atta ta ma kani na bokushi ma ona ma, bokushi ma ittola tok osh, si to na kash. “Himak ish la ho?” mo te ko. Mo to pe na ba di tok o ittola ko. Na atoko kana kanimi chang ya mako, nana chiponna kanimi mako, chiponna lo ki bu na na ko. Ash ok si bu na ma, si la wo ta to. Na ponna ka sa na ko na, kanihchi to chi hottopali ko na sana. Mako sipokni alhiha ato mako apisachi ka, ahni ma na chi. Kato nana ka you brag on yourself okma, akka ish iya ana ka ko maka tok.